Laso KSA a-wing atum, itum laso PGR, VGR pu laso aphuthak, mane India President Shillong kevang ahut alangtum isi memorandum kipidun pu aphuthak lo, amatsi laso alongle along mane patta nangpi nangji lapen permanent settle nangji pu alangtum laso memorandum kipidun aphuthak alangtum KSA atum dak Kheroni along, Sairoli along alangtum dharna do pen, alangtum ako dak Dongkamukam circle office along alangtum laso kroikre pu laso aphuthak protest kevang ahut lo. Amatsi alangtum hem kachedam ahut, lasi alangtum Sairoli kele jongjong alangtum ok langno mate Bihari akhei atum abang chepeng chepeng si alangtum aphan isi tovar along tonpe si alangtum aphan sonsi apu areng mate gari motor alangtum aphan pahingno dolo. Lasi laso aphuthak abangke nelitum, neli mat dicho mata ningduk lo, athema itum Karbi akhei alongri bang akhei atum ke itum alongsi nangdun chot seta itum aphan la-an, itum aphan nangrok pen, nangberthip pen itum aphan nangchedan abangke nelitum ta, neli mata ningduk-o lo, laso arni karjulong pen. Lasi pini nanglitum nangkehumri pen kur vangthu nangtum mata choro lo, laso nangkehumri apot ke. Lasi neli kipu damji pu abangke lalo, itum Karbi Anglong alongle, emethang alongle, emethang ahavar bang akhei ke itum along nangdun chot pensi alangtum ke la-an itum aphan nangberthip pu abangke itum Karbi akhei mata chutharak meme alam lo. Lasi non kevangji itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM mate kachari abangphu atum, alangtum Karbi Anglong akethe keding pen danglok, dak organization kedo-an lapen KSA kedo-an lapen dak hamphang kedo-an alanglitum mate Karbi Anglong Autonomous Council pen laso chingvai nang kehang abangke mesen alam lo. Lasi laso kachingvaiji pu abang neli kipudunji abangke alangtum helo arpu ke kedo lo, Autonomous Council atum helo. Pangsamji pangsamse ke alangtum upor lo. Lasi neli Autonomous Council kachari kethe keding atum aphanta choningri dun, dicho ahin abangke choningri abangke lapu lo. Lasi laso arni abangke, laso amede mate laso itum akhei, Karbi akhei aphan bang akhei atum, itum aphan kachenek mate itum keberthip pen supit jokji pulote alangtum si laso arni ke ingcha pame nangji, ingsir pame nangji. Ingsir pameme, ingcha pameme pulote itum ke dak Karbi akhei mate kedamtang ason itum Dimasa pen ason thaksi itum ron kangthur ason mandet po. Lasi neli pini dicho ahin pen setame non Autonomous Council kachari kethe keding pen danglok, dak itum Karbi Anglong angkang organization dopik, a-KSA pen danglok, political asong dopik, lasi alangtum aphanta neli kachoningri abangke, laso arni abangke itum ingsir pame, ingcha pame pen itum akhei kerengji aphan lapen akhei itum ansi rengdok reni idoloi aphan lapen danglok ako laso PGR, VGR pu laso alongle aphuthak pensi a-case kedo-i lo. Lasi laso aphuthak abangke prapjin pen mate itum Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok, itum akethe keding pen danglok, lage lage Governor pen setame lahai order hangsi laso alongle abangke itum alangtum areng so husta akopai keme pule pudam nang itum ke. Unte isi akopai keme lo, lapen alangtum kamatha abangke apran mui karmut si kamatha lo, lasi attempt to murder lo, lasi laso aphuthak abangke ingsai pame nangji, lapen ingsai pameme pulote alangtum ansi angrop ta longpo, lasi law and order ahin pen setame ingsai pon pame nangji, lapen alangtum aphan hasti pi pame nangji, lapen alangtum komatne laso angbong ketoi abang do tahai, neli kamatha dam pen ako do dovekji, alangtum ning hang abangke klemkle, komatne atum ketoi abang doji, lasi lahai ta itum law and order ahin pen setame alangtum tarli pame nangji, neli ahin pen ma.